سردار، مارا سکی جا۔ سکی جا؟ سکی جا مارا۔ چیچو مردمے تا زانا؟ سردار سے۔ سے شما؟ ما ہشت نو مردم بوتیں۔ اوہو، نالتی شمارا۔ شما تچان بوتگے آتکگے منی کرا کہ تاکہ منی جاگہ بزانا، منا اور ردلاٹ بگرا۔ برو۔ گلیں چاروکاں، مرچی ما اتکگیں دا پکنکی ءَ، مارا طارق امام ءَ پکنکی داتا۔ ما اتکگیں اے جاگہ گوشاں ششتل۔ ششتل ءِ گورمے گوشاں اے جاگہ۔ پشتا شما گندگا کہ اے گورم انچو مزنیں گورمے بوتا، اے ششتل ہمے واسطہ گوشنت کہ اے شش طبقہ بوتا نا، چیرا چے آپ ءَ برتا۔ انو خدا بزاں کہ بلکیں گیشتریں، بلکیں کمتریں کہ پرچا آپ ءَ بار داتگ ہم۔ اور بوتا انو دو سے رندا آپے آورتا، شریں مزنیں آپے آورتا، بوتکاں آپا بار داتا، بلکیں کمتریں، بلے چونائی ایشی نام ششتلا مشہوریں۔ او مرچی ما اتکیں پکنکی ءَ، بلے ما نزانی سنگت چی وڑا ای مرگاں بنائینا۔ او دنیگا ما نہ سمجھگاں کہ چے وڑا بنائینا، یا ہم وت ہم نزاناں کہ ما چے وڑا بنائیں، گوشت نہ کنگاں۔ گوشی ما بنائینگاں یک نوکیں طریقہ ای۔ او ایشی ءَ چی رند نوں ما شمارا پدا گوشت کنیں کہ ایشاں چی بنائیں، چو بنت۔ او بنائینگ طریقہ و ایشیں کہ شما گندگا پشتا کہ چے وڑا کنگا انت، ذریعہ تو کے کنگا انت۔ او یہ کہ بنی تو تیار بی، گڑا ما شمارا پدا گوشت کنیں کہ یہ چی چیزی بنت۔ گلیں چاروکاں، شما گندگا کہ منی پشتا چی کور ظاہر ہیں، ای ششتل ہمیں کور ہیں ظاہر ہیں۔ او ای کورا شما گندگا کہ نہیں زید انچی بہترین زید ہیں، انچی سکیں وشیں جاگہ کہ ادا یکی من کلا راہا بگوزی، ای جاگہ بگندی نا، آئی دل گوشی ما ادا بنندی یک پکنکی بکیں، ادا انجوائے بکیں۔ سکیں بہترین وشیں جاگہے۔ و کجام وقتا کہ شما نزیک ورے مردمے کہ ادا سر کپت و اتک و اے جاگہ لازم مان بتری بچاری، سکیں وشیں جاگہے۔ و مئے کوہانی ہم زید سک زبردستیں، مئے بلکہ پروگرام توکا شما دیتگا، مئے چینل توکا ہستاں، مئے پکنک ہستاں، کوہانی ہم زید سک زبردستیں، زیدے وشیں و خاص کر کورے۔ مرچی ما اتکیں کورے، مئے دل نگوشی انو پدا درا برو بازارا، دل گوشی ہمدا سجیں روچا چکر ادا انجوائے بکن۔ سکیں وشیں زبردستیں جاگہے۔ گلیں چاروکاں، ما شمارا مرچی ملاقات کنگا آں گوں ناکو دپچا، اکبر بادشاہ کہ ناکو دپچ رولا کنگا ایں۔ و منا شما شتر زانے کہ ما ناکو رحمتاں و ناکو رحمت رول منا و ناکو دپچ ای واجہ اکبر ایں۔ و واجہ جست کنیں کہ بارے پکنک بارا۔ اچھا اکبر صاحب، ناکو دپچ صاحب، تو برے اے پکنک ءَ مرچی باز مدت ءَ چہ بعد اتکگ ئے، اے ششتل ءِ کور ءَ۔ تو ادا چی گندگ ءَ ئے و انجوائے کنگ ءَ ئے یا بور بوگ ءَ ئے؟ تو ادا چی چی فرق گندگ ءَ ئے؟ بچار، اے توجیل ءِ پکنک، انچیں پکنکاں انجوائے ہر ٹیم ءَ انجوائے پکنکاں۔ بالکل۔ اے انچیں پکنکاں ایشی توکا ہچ وڑیں بوری نیست۔ ما تنیگا نئیتا کہ ما تک اتکگاں ڈنی ملکاں کہ توجیل ءِ توکا جیو۔ شمار بوتگاں۔ جیو۔ ما بازی پکنکی دیستا۔ مانا دراہیں پکنک یک حساب ءَ مزہ اتکگ۔ وش بوتگ ترا؟ بور نہ بوتگ ئے تو؟ ما بور نہ بوتگاں و انشاءاللہ بور نہ بی۔ بالکل زبردست۔ و مئے پکنک واقعی گپ ءَ صحیح گوشی ناکو دپچ کہ مئے پکنک بور ہچبر نہ بوتگاں۔ و انچیں طریقے بوتگاں و انچیں جاگہ، انچیں لوکیشن مارا رستہ کہ اودا بوری ءِ سوال پیداک نہ بی۔ اے لوکیشن کہ ما ادا مرچی اتکیں، زبردستیں جاگہے و ششتل ءِ کور ءَ۔ ادا ویسی چونائی ہر چوڑیں مردم بی بور نہ بی، اے وڑیں جاگہاں بور نہ بی۔ سنگتاں، بیا مرچی جست کنیں واجو صاحب دادا کہ باریں مئے پکنک ءِ بارا چی مارا گوشیت۔ او بازیں دراجیں مدت، او واجو صاحب، ما دراجیں مدتی ءَ چی بعد اتکگیں ادا کور ءَ ششتل ءَ پکنک ءَ۔ او تو پیسرا ہم اتکگ ئے، انو ہم آئیگا اتکگ ئے گوئنی۔ تو اشتوکا چی گندگا، یعنی انجوائے کنگا ئے، واقعی تو بور بوگا ئے، ایشی بارہ تو چی گوشے؟ منتواراں واجہ صاحب، ما باز انجوائے کنگا ایں۔ او ما پیسرا مچکدا گو لوگانی دا پہ بیٹھکا مودا پکنک کتگا۔ او مرچی ما اتکیں کہ کور پوریں چا آپا سلامتی۔ ما اتکیں دا زیدوں وشتریں چا بیٹھکے دا پہ نندگا۔ باز انجوائے بوگا ایں برا، مزہ دیگا ایں شر۔ اچھا، ایشی، ای جاگہ توکا تو پیسرا ما اتکے تو انو اتکے فرق چی گندگا ئے؟ تئی خیالا ای درچک مچکاں برگاں تو ختم کنگاں یا کہ مزید گیشتر درچک بوتگ و جاگہ بستریں وشتریں تو چی گندگا ئے اشتوکا ئے؟ ششتلا چونا ما سخت دیریں اتکگاں، بلے آ ٹیم کہ ما اتکگاں ڈولدار تر بیتا، جنگل بستر بیتا، خوبصورتی گیشتر بیتا۔ و مرچی باندا ہچ نہیں۔ اے دیما شے بازار ہیں و اے کور ہیں۔ اے کور ہیں، ہاں۔ قدمے بجن، اے گزا کا پشی کور ہیں، آپوں ظاہر ہیں۔ جنگل ہے جن تو بغیر نہیں، ختم ہے۔ بالکل صحیح گوشے تو واجہ صاحب کہ آ وقتی کہ ما اتکگیں جنگل بز بوتا، ڈولدار بوتا، یک چینے ہستے کہ درچکا برگا من کلا درچکے برگ ءِ فائدہ ہچ نیست انت۔ درچکے برے دور دیا جنگل تنک بی، او درچکے کہ تو نہ برے آ جاگہ بز بی، ڈولدار بی، او درچکے برگ ءِ ہچ مقصد نیست انت۔ نوں برگ ءِ وجہ چی جاگہ آ ٹائم کہ ما اتکگیں پکنک انچو بز بوتا، ڈولدار بوتا جاگہ، بلکہ مئے سائیکل ادا راہ نہ بوتا، درچکانی وجہ ما وتی سائیکل و گاڑی آ یک کرا ڈن دیما ایر کتا کو ما پیدل اتکگیں۔ انوں مارا سائیکل گون اش مئے کرا مارا گونا گڑا ظاہر ہے کہ نی تنک تریں درچک مچک نیست انت۔ درو مردم برتے، اصلا مردم میں وتی ناسرپدی، ناسرپدی، ما نزانی، ما نزانی بالکل، درچک چی اہمیت ہے۔ بالکل، او ہمیں درچکے برگ ای سکیں خرابیں چیزے کہ انوائرمنٹ توکا، ماحول توکا، چی حساب ضرورت ہے۔ بالکل ضرورت ہے۔ قدر نزانی چون، نزانی جی۔ ویلیو نزانی۔ او۔ خیر، او صاحب مطلب اجازت کنے۔ منت وار۔ مہربانی یار، سلامت باز باز۔ او گلیں چاروکاں، ما اے منی پشتا چہ ظاہر ہے، ہمیں ششتلیں کہ ما شمارا ادا چہ پیش دارا لوٹی کہ اے بالیچہ ہے چیرا ہیں، برز نیمگا بالیچہ ہیں، چیرا ہمیں ششتل کور ہیں، او پدا سارے نیمگا کلاہو ہیں، کلاہو ہے بازار ہیں۔ او منی اندازہ، اے منی اندازہ نہ، بلکہ یقیناً کہ اے مجید عاجز ءَ باز شہر توکا اے جاگہ ذکر کتا، ششتل ہمیں جاگہ ہیں۔ کسے اگاں زانتی ہم مئے علاقہ بازیں مردم اتکا، ادا پکنک پوائنٹ شریں جاگہ ہم ہستیں، و وشیں جاگہے، پکنکی جاگہے، و بہتریں جاگہے پکنک واسطہ، آپ ءِ درستیں سہولت ہستیں۔ و شما گندگا ہے کہ اکبر بلوچ سیدھا مئے واسطہ چائے بنائینگا ہیں، اسپیشل چائے۔ اے ہمیں اکبر ہیں کہ مئے پلمن توکا اے دپ پچ نام ءَ چہ مشہور ایں، ناکو دپ پچ، اے ہمے مردکار ایں۔ او ایدی ما چاہ گردگا ایں، او مئے چاہ بنائینگا ایں، ایدی ما مئے آس روکیں، او بارش ءِ سرا چی بنائینا۔ او بنیت گڑا ما چاریں، اے آس ءِ سرا چی بنائے تو، خیر چاہ ای پریں۔ اچھا سنگتاں، ما شمارا مرچی پدا ہم ملاقات کنائیں دوست جانا کہ مئے مرچی کوکیں، او مرچی نا مئے ہر وقت بلکیں کوکیں، یک بلائیں کوکیں۔ او شریں شریں ورگ بنائینی۔ او مرچی جست کن کہ مارا مرچی چی وارینی۔ اچھا دوست جان، تو بارے مرچی مارا تو چی بنائینے وارینے؟ تو وتی بارے ورگ ءِ تعریف ءَ بکن، چی بنائینگا ئے تو؟ مرچی ما شمارا خشک چیزی وارینی۔ خشکی؟ خشکی، او۔ گوشت توکا یعنی کہ ککڑ ہم ہستیں، او بٹ ہم ہستیں۔ بٹی ما؟ ادا چہ تو گندگا تی، دا ظاہراں۔ بلے۔ دا ای ککڑاں، آ بٹے۔ او۔ او مرچی ما شمارا خشک چیزی وارینی، سادہ چاول ہم ہستیں۔ سادہ چاول ہیں۔ جی او۔ اسے الگ بنائینے کہ چاول توکا بنائینے؟ ان نشا الگ بنائینی۔ اچھا، الگ بنائینے۔ الگ خشک ذریعہ بنی۔ او، خشک بنی، ذریعہ نہیں۔ اچھا۔ چاول پدا الگ سادہ بنی۔ مرچی گڑا زبردستیں چیزی تو بنائینگا ئے۔ مرچی تقریباً نوکی زبردستیں چیزی ہم چیزی من بھی کھیلا۔ آ، نوکیں چیزی، او۔ اوکے، اچھا تو پیسر من کھیل تو ای نہ بنائینتا، ای نہ بنائینتا۔ نہ، من چو بنائینتا بلے پکنکا نہ بنائینتا۔ اچھا۔ مرچی من پکنکا بنائینگا تی سنگتاں وارینی۔ او۔ بارے سنگتاں چو لگی۔ ہاں، بالکل زبردست۔ مرچی مارا انچیں خشک چیزی واریں، او پدا ما شمارا ایشی چی رند بنیت، ہم ما شمارا پیش دارے کہ ای چے وڑا بنیت او چتو تیار بو۔ او پدا انشاءاللہ تام چون بی، پدا شمارا حال دی کہ چون ٹیسٹی بوتا، چون ٹیسٹی نہ بوتا شے۔ او بالکل زبردست۔ مہربانی دوست جان صاحب۔ اچھا سنگتاں، شما گندگا کہ ما نو کمو بستر آتکاں کہ اودا مئے سسٹم بنگا یا آس روکتاں تو مئے مرگ و وغیرہ بنگا اتاں، چاہ بنگا اتاں۔ ما نو کمکی سرکپتاں، کمو بستر آتکاں کہ مئے شما پشتا گندگا کہ مئے سنگت نشتگاں، پتائی لیباں، انجوائے کنگاں۔ او ادا گوات ہم وش کشگا ایں۔ او ای ہمیں جاگہ کہ دیما ای کیمرہ مین پشتا چی کلاوہ یعنی بازار ظاہر ایں۔ ای انو ما بالیچہ نیمگا چی گرگا ایں، ما کلاوہ جپتا اشتاتگیں، نو بالیچہ نیمگا شمارا پیش دارگا ایں۔ ہم پدا ترا پیش داریں، کیمرہ مین ما کمکی ترینی پدا شمارا انگوں پیش داریں کہ ایدی ما کلاوہ ظاہر ایں۔ او جاگہ سکیں وشیں جاگہے او دراجیں مدتے ءَ چہ رند، منی اندازہ سکیں دراجیں مدتے ءَ چہ رند ما اتکگیں اے کورا، ما پکنکا او ترگا اتکگیں۔ پرچہ زیادتر ما آنگو کوہ ءَ شتگیں او بازارا ہم پکنک کتا او باگان توکا ہم پکنک کتا او مرچی ما دراجیں یک مدتے ءَ بعد ما اتکگیں ششتل ءِ کورا، یک کسانیں پکنکی ما ٹہینتگ و اتکگیں، ما سنگت منگت، مئے طارق امام ءَ مارا ای پکنک داتگ و خیر طارق امام ءِ جند فی الحال ادا نیتکا کہ آئی ءَ کمکے دزبندی دزگٹی بوتہ و گوشت کہ شما بروئے ما پدا وت کائیں و بلکیں کہ و شمارا پدا ما آئی گوما ہم گپ پرمائیں و ظاہر کنیں کہ مئے سنگتاں مارا پکنکی داتہ۔ اچھا دوست محمد صاحب، تو گڑا اے جاگہ کہ بازیں مدتے ءَ چہ بعد اتکگ ئے، اے جاگہ تو انو مرچی اتکگ ئے، جی ہاں۔ ایشی توکا تو پارک چی گندگا ئے؟ ادا تو بور بوگا ئے، انجوائے کنگا ئے، چی بوگا ئے؟ نہ، ادا چونیا پارک ما گندگاں بازیں نے کہ پیسرا ما اتکگیں دے زید چیز باز وشتے بوتگاں۔ بلے۔ او پارک آوڑیں بازیں پارکی نیستیں۔ او برا انجوائے مرچی ٹینٹ کنگا ئے، ٹینٹ وشیں۔ کنگا انجوائے، ہاں۔ وشیں جاگہے۔ وشیں زبردستیں جاگہے۔ زبردستیں جاگہے۔ او دگہ یک گپے ترا گوشگ لوٹیں، تئی، شمئے وتی یک چینلے ہستیں۔ جی ہاں۔ او تو چاروکاں ہم وتی چینل ءِ تعارف ءَ بکن، وتی چینل ءِ نام ءَ بگر۔ او چینل ءِ نام ءَ گی، او چینل ءَ سبسکرائب ہم بکنے، او چینل ءَ بچارے، او پٹ تی شمارا گوشتی، تئی چینل نام چی؟ مئے چاروکاں بگوش گوں ہم آؤ سرپد چینل نام این ایس نظر آباد ہیں، یعنی کہ نظر آباد اسٹوڈیو۔ و مئے چینل شما سبسکرائب بکنے، لائک بکنے، شیئر بکنے۔ و بازیں وشی وشی ویڈیوز توکا ہستیں، مزاقی ہستیں۔ و بازیں دگہ گانا مانا چیز ہستاں، ایشاں لائک بکنے، شیئر بکنے۔ بالکل۔ اچھا، ایشی ای چینل کہ نام گپتگا، ای چینل ہم بچارے چو انچو کہ شما مئے چینل چارگا، آیاں ہم بچارے، ہم مئے برات اں۔ او چینل شمارا اگاں دوست بو، لائک بکنے، اش توکا کمنٹس ہم بدیے، مشورہ بدیے، ما شمئے مشورہ نے ہم راچاریں کہ کجا نہ کجا مارا یک مشورہ ای بداں چینل بارا، چوہی چیزی ایر بکنے، چی بکنے، او شمئے باز منت وارا۔